Juthai lugurao, dini la 28 March 2023. Jing dini first hala aju raja non jing badai masi buju masi mbrang, yare rao buni basa bisi buphuthai ni, yare rao mo jing mbrang dini first ha smai khuma, smai khuma ni yona ban waini ban hinma, ode bar buni yona du, hula jang khua phaima khua gajao, ar ode sare ha hairim di baba khe khlimma. Lailangyaba 3 January 2023 ha jing phathi gariba bo video khe nisi nunaikha. Oraha ibu khusi buthu dangman baigoba, obani dini jing danglaiba. First ha smai khumani dugur khlaima, dugur khlaiba ni yonha jithar saima. Odehe dugur mani sgang ha sam mungsni khauma nangdu dosto. Asba samkhe bala laphudu, khlai daji gibin gibin khlai dada, mungsni lama. Raja thangkhabo raja mano nai jabani. Hakong merikbo hakong mimi jabani. Hamya gerte thoi gerte. Jikhno chang rakhe lang ma parang. Duha khrip ira dong erao sike. Jithar saima. Hojai. Gole sere. Pin sini saima li. Wah, uma. Nangkha, nangkha. To, ska belai mungsni laiya ba khe. Duha, yahon gede dang khlama. Isi, ini, ketham, biri, mua, to, sini. Tang. Jing dugur dada phaikha, jabar ba. Odehe duha ang dong eba rajila Shiv Mandir, Umrongso. Ani ajang, hello cha. Hello. कैसे हो आप लोग चा? कैसे हो आप लोग? Good boy. Dinini vlog hade ang Dimasa jang gaja sainlaima. Nadi skala jing nadi nai gineba. Khrip nai gineba Dimasa ni dara phara gaja. Hindi jangla ang aswa bring blaiya mlailai, obani Dimasa jang vlog slamma. Hagra dugur da phai dada noha olening khusi jama. Eraha duha salai laiyaba jabkam. Khuba phaibani beba. Khuba phaibani beba khe gaba ha thang dada phunumani try khlaina. Eraha kejisi nailaidu. Ibu duha beblai khaning. Khrip jini subung belai phaiba busi khilimma ike beblai dada. Khuba phaibani bebala elei khlaire. Hono khe jiding phiyabani elei thong gai dada elei dingre. Hono dikha. Ora hojai baruwa hojai bedu baruwa dong saulugu. Ibu biyaba kisa lausa malai jadu. Obani video khe ang stop khlai dana. Odehe yona nadi kisa nudu nuya oleni nisini. Phone ri phalang nang. Era ajang thu dong. Hello. Hello, chang. Hello, chang. Hello, chang. Hello, chang. Hi, chajang. Hi, chajang. Good boy. Hello, chang. Ni bumu nadi nini? Ha? Ibla ani dada ni nana. Ibu si khablong gin. Paus, paus duna nisi? Na? Ning dada na ning ajang? Ning dada na ajang? Ning dada wa ajang. Na? Ning bumu nats pelangkha nini? Ronat. Ronat. Singyong. Nen la? Ningde biring ya. A few moments later. Duha eraha khalai khamlai do, sgang hala jingde no gede rajirao gijis khe khamri ba hala ang oba gaja khalai ri ba gaba bani ang video shoot khlai phiya ba, vlog shoot, ode duha era gaja vlog shoot khlai mane time mai bani ang duha gijar gijar hamlai ni gijar habai de das ding giding nai ding mani hapai kha, ode olis ni niya, eraha Shiv Mandir sarao jang erani rajini khraorao, hengarao jang ang sainlai baodada ejeng de phaiba. First ha sidda thangdada ejeng de ade jang sainlai hima. Ade bede jado? Dini jini ajithu ni saoni phrang ibu Shiv Mandir ha jing khusi dang phaiba na. Obala nisila bede jajaokha? Jing de bo hamjaokha. Hamjin hamjaokha na? Odehe, nisi nubalai sibala dangba la hambi na hamya? Dangba bo hambi. Acha. Iben khrip bo hambi gdo. Dangba siba ang mun nai phakha. Dangba siba ang mun jangsi nulakha gdo de. Jabole maithai roja do? Jabole maithai roja do la bang bo. Acha. Thank you. Lugurao siribani. Bodala erani ning? Erani. Acha. Bede jado ningla? Jebede dong. Na. Acha. Khalai khamkha? Khalai laya laila? Khalai khamlaikha. Khamlaikha. Acha. Ju bren la thaodu na thaoya? Ju thaobi hambi. Maling naidu da hamsining. Acha. De khamlai nang ade hamsi. La agim? Bede? Era phaidada bede jajaokha? Hamkha. Acha. Ebla ole ning aji jabukha. Jini singphongrao. Jinsarao. Aji khe bo laolao jang dini goronba. Laolao jang goronba ha gija sainlai langnang. Kone bo laokha. Thalam rani dongba. Din block ya, don do light block ya, don ya. Gibi jang. Thank you, thank you. Hamjaodu. Hambi. Hamdu na. Aro hamdao ma khe ning try khlaidu. Jala gibin laolai ning donglaidu na? Dini phaidada la bede jajaodu? Khusi jaha. Khusi jaha na? Henga? Na? Henga ning do. Henga ning. Basa mabasi, bisi mabasi. Basa magin do. Basa magin. Acha. Adong ne views de ha. Ade. Thank you, thank you. Like le ha. Thank you, thank you. Ebla ole ning abi jabukha. Ajuni basa radao thaoyabani bisik. Erela, ole ning adini bisik. Buni ba bathani gija giji daoyaba. Na? Sama, radao thai basti. Oh, goronba. Ani dada, Bauringdao. Obis jangla. Hello. Nadi bumu ninla? Lausring. Lausring Bodo. Aninla? 3G Thaosen. 3G Thaosen. Ninla? Onojoy Hojai. Onojoy Hojai. Khrip lugurao gaja, era phaidada lugurao maiba. Garao gabang cherra jiba surukhlainang. Naja. Naba. बहुत अच्छा। Duha Hojairao jang Hojai baruwa bongma, odehe nothao buda thugini khe, buda ayung jang buda khe, jing duha 10 taka, 10 taka. An phoisa bangya mani 10 rupees, 10 rupees rida khlimma. Khlimba ringi na ringya nai tong. To era dada khlim do. Jini buda thuni, aji thuni, basa bisi khrip bo khlim masa khlim laphudu. Char char blaiban basa wa. 1000 rima skala bu jani khusi. Char blai balai lai. Skabo angla 10 rupees, 10 rupees tong dada. Busi bungma, odehe nothao ayung jang buda khe khlimma nangdu, obani 10 rupees, 10 rupees kala 70 rupees. The next day. Hello, lugurao. Ewti jabkha, baba thuni khaplung thu, bendao thu, khaplung thu, bendao thu. Radao thoiban mang gijidao, gijidao, japhalangi, jamalangi. Last ajik jidao tho jaiba. Odehe duhala khrip jing era photoshoot lalai masiba. Baba thun khaplung thu bendok thu khe photoshoot lamane duha khamlaiba. First ha baba thun khaplung thu bendok thu khe photoshoot laha. Odehe duha khrip relatives ni photo lama stada duha ready jalaidu. Ela bao jithubo thangma photoshoot jaomane. Abi thu dada thu khrip thandar mayao nala. Ade angbo sukhu jaoma.